Biyasana abba kan ghi. Ghulâ, ana' ghulâ ngolok ayah. Na'-kana' ka'dinto ngolok napa, Pak? Non? Abba? Papa? Si. Pakem, ghi. Papa. Halo, Papa. Papa. Mon ka binè ngolok napa? Mama. Mon nèka ghi' anyar, ta' kèra tan Beb. Para bapak, para tarètan sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqa minal ma'i basyara faja'alahu nasaban wa sihra. Ahmaduhu an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Wa asykuruhu an ja'alakum syu'uban wa qabail bitanasul alladzi huwa aslu kulli ni'mah. Asyhadu an la ilaha illallah mubdi'u nizamil alami ala akmali hikmah. La ilaha illahu tabarakallahu rabbul alamin. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Habibur Rahman wa mujtabahul qail, "Hubbiba ilayya min dunyakumun nisa, wat tibu wa ju'ilat qurratu aini fis shalah." Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya ma'syaras syabab, man istata'a minkumul ba'ah falyatazawwaj. Fatuba liman aqarra bidzalika aina Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi wat tabi'in." Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa alihi kama la nihayata li kamalika wa adada kamalih. Amma ba'd. Fa inna asdaqal hadis kitabullah, wa khairul hadi hadyu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa syarrul umuri muhdatsatuha, wa kullu muhdatsatin bid'ah, wa kullu bid'atin dhalalah. Wa alaikum bil jama'ah, fa inna yadallahi ma'al jama'ah, wa man sadda, sadda finnar. Al-mukarramun, para kiai, para alim, para ulama, asatid, ghuru ngajhi, para tokoh agama, tokoh masyarakat, yang terhormat Bapak PJ Kepala Desa Patemon, sè bhâdhân kaulâ molja'aghin, para bapak, para tarètan, para hadirin, para onjhângan sadhâjâ. Sohibul hajah wa sohibatuha, Pa' In Ahmadi sakalowarga sè bhâdhân kaulâ amolja'aghin. Pojhi bân sokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala sè ampon makompol bhâdhân kaulâ sareng para ajunan è perkompolan sè penno kalabân kabahagiaan, khusussa dâ' ka kalowarga dhâri Pa' Ahmadi, Pa' In Ahmadi, sarengngan bhisana, sè ka'dimma arè samangkèn ètakdir sareng Allah èparèngè kamampowan kaangghuy nyalameddhi makabin pottra-pottrèna sè ampon kita saksikan bersama akad nikahèpon. Shalawat ma'as salam èyatorraghi dâ' ka beliau, habibina, syafi'ina, sayyidina, maulana Muhammad. Sareng sadhâjâ kalowarga beliau, sadhâjâ sahabat-sahabat beliau, bân sadhâjâ pangèkot-pangèkot beliau, bi ihsanin min yaumina hadza ila yaumiddin. Para bapa', para tarètan, pernikahan ka'dinto aropa'aghin syariat pertama, palèng awal, sabellunna bâdâ hokom-hokom sè laèn dâ' ka makhluk sè anyama manossa ka'dinto, hokom sè pertama ghi pernikahan ka'dinto. È bâkto Allah adhâddhiyaghin abina Adam, Nabi Adam alaihissalam, sareng Ummi Hawa, pertama, katantowan, atoran sè bâdâ dâlem aghâma Islam, pernikahan è sowarghâ lambâ'. Sè makabin langsung Allah, Rabbul Alamin sè makabin. Sè maos khotbah Nabiyullah Jibril. Sè nyaksè'è Mikail, Israfil, bân sadhâjâ otabâ sabâgiyân dâri penduduk sowarghâ, ahli sowarghâ bâkto ka'dinto. Mèlana para bapa', para tarètan, aqdun nikah otabâ ikatan pernikahan ka'dinto èsebbhuttaghin mitsaqan ghalidzah, parjhânjhiyân sè aghung, bahkan kaaghunganna pernikahan ka'dinto, parjhânjhiyân nikah ka'dinto, samè sarengngan kaaghungan parjhânjhiyân Allah sareng rasul-rasulèpon. Dhâddhi, bâ'-abâ'ân ta' bisa otabâ jhâ' sampè' ènthèng menyepelekan terhadap pernikahan ka'dinto. È bâkto nanda, sèra? Muhtafarid. Sarengngan rajina, sèra? Putri Nur Aisyah. Ghellâ' Muhtafarid ampon nyampèyaghin, "Qabiltu nikahaha." Abdhina narèma parkawinna, nikana. Bâkto ka'dinto ampon bertambah, bukan beralih mon Muhtafarid ka'dinto. Bertambah kewajiban dan hak Muhtafarid. Mon lambâ', kewajiban Muhtafarid ka'dinto sebagai seorang anak coma andi' kewajiban abhâktè dâ' ka rèng seppo. Selain ibadah dâ' ka Allah, abhâktè dâ' ka rèng seppo. Mangkèn, bukan beralih, tapè atamba. Mangkèn kawâjibhânna atamba. Partama, abhâktè dâ' ka rèng seppo, duwâ' lakè' bân binè', atamba abhâktè dâ' ka mattowa, duwâ' lakè' bân binè'. Jhughân ngaghâbângin kawâjibhân bertanggung jawab atas sadhâjâ kabhutowan kalowarghâna, binè bân sapotrana. Jhughân atamba kawâjibhân ka'angghuy adhidhik kalowarghâna. Dhidhik urusan ponapa? Saghâlâ bentuk kehidupan. Nèka mangkèn kawâjibhân Muhtafarid ka'angghuy mambimbing, adhidhik, terutama sè berkaitan kalabân aghâma. Nafkah wajib, penting. Tapè urusan nafkah nèka bânnè urusan palèng berrâ' di dalam keluarga. Kèng bâ'-abâ'ân nèka, para bapa', para tarètan, karena minimnya pengetahuan, merasa bahwa nafkah ka'dinto sè otama. Para bapa', para tarètan. Bahkan, sering terjadinya kerusakan keluarga, sering terjadinya perceraian, ta' sakonè' ka'dinto karena nafkah. Para bapa', para tarètan. Terutama ghi' buru masa pandemi, pengadilan agama ka'dissa' ribuan gugatan perceraian, 90 persen karena nafkah. Para bapa', para tarètan. Bahkan boleh dikatakan sedikit sekali sè masalah aghâma, sè masalah ibadah, masalah sholat misalnya. Anapa ma' pèsa'a? Buh, jhâ', cè' rèpottè sè soro abhâjâng, Pa'. Ta' kowat sè mala'ana ghulâ. Sobbhu. Para bapa', para tarètan. Mangkèn ghi' bâdâ polè masalah HP biyasana, Pa'. A-TikTokan malolo, Pa', bân arè. Para bapa', para tarètan. Ta' jhâp-ngèjhâbbhi ka ghulâ, ta' ngaladhinè ka ghulâ, biyasana. Mangkèn tambâ ka ghânèka, pon. Ghi. Mon lambâ' nèka kabânnya'an pon karena nafkah. Para bapa', para tarètan. Sè binè' kadhâng sanèka. Ta' TikTok, Pa', mon lakè ghulâ. Slot. Napa, Tan? Para bapa', para tarètan. Bân arè, para HP ghânèka, sayang. Akhirnya cemburu ka HP. Para bapa', para tarètan sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Sedikit sekali akibat perceraian ka'dinto sè ponapa nyamana menyangkut kalabân urusan ibadah. Bânnè sobung masalah neng masyarakat. Tapè kepedulian terhadap ibadahna keluarga, ka'dinto sè sakonè'. Bahkan, bânnè ghun è bâkto keluarga, Pa'. Kadhâng è bâkto abâ' narèma'a otabâ mènta'a orèng, aghâma kadhâng ta' diperhitungkan, Pa'. Sapa sè mènta'a? Sè berhak pertama napa kadhâng, Pa'? Alako apa? Para bapa', para tarètan. Bânnè sapa sè mènta'a? Dâ' remma ahlakka, dâ' remma ibadana. Ka masjid enjâ'. Bânnè sè ka'dinto kadhâng, Pa'. Alako apa? Iyâ, ta' alako, ghi, kèng eppa'na soghi, bâ nyaman. Para bapa', para tarètan. Nèka kadhâng, Pa'. Ahlak pon ta' menjadi pertimbangan kaulâ ajunan narèma orèng otabâ mènta'a orèng. Para bapa', para tarètan sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Padahal kewajiban pertama nanda sè rabbhân. Kamma, undang, bâdâ arèng undangan. Kewajiban utama bân terutama nèka, Pa', bân palèng berrâ' nèka. Dhâbuna Allah, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Ananda nèka, para bapa', para tarètan, andi' kewajiban kaangghuy, pertama, ajâgâ abâ'na dhibi', bân ahlikum, kaluwargana, binèna, bân na'-ana'na, dâri sèksa apoy naraka. Walau artèna ajâgâ ibadana, Pa'. Ajâgâ ibadana. Nèka sè palèng berrâ' ongghuna para bapa', para tarètan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Apa-napa, Pa', sè èkaadâ'âghin ajâgâ abâ'na dhibi', buru ajâgâ binèna bân na'-ana'na. Karna pancèn rèpot, Pa'. Mon kaulâ bi' panjhennengngan coma bisa malaèn binè bân ana', ta' bisa ngalakonèn, para bapa', para tarètan, sulit, Pak. Sulit sè ètoro'a. Kaulâ pon pangalaman dhibi', Pak. Kaulâ nèka mon soro aroko' ngebbes, Pak, ghi. Pak, para tarètan. Ghellâ' nèka kaulâ ghun dâpa' kanto. Alhamdulillah, kaulâ dâpa' kaadâ', Pak. Ghi. Karna kaulâ dâpa' kaadâ', ghi rajâ'ân kaulâ berkat bimbingan. Para bapa', para tarètan sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Tapè sobung sè bâji' ka kaulâ, Pak, ghi, kanto. Mon bâji' kadhâng kalèro, Pak, ghi. Mon bâji' kalèro tanggap. Yâ, jhâ' kèyaè ghibur bhâju, dâ' iyâ sè ngadâ' dâteng, ghi, Pak. Bapa'. Mon tellat ghi' kalèro ghi' iyâ, Pak. Pak, para tarètan. Ghibur bhâju, lellat matellat. Iku, Pak, para tarètan. Kaulâ malaè ka ana' kaulâ. Jhâng, sè Sriyang, sè bâdâ è Jhâbulu kassa'. Bâ'na jhâ' jhâr-ajhâr aroko', Jhâng. Ghi' SD, ghi' SD bâlâi bi' kaulâ. Bâ'na jhâ' jhâr-ajhâr aroko'. Polana mon kadhung dhujân rèya, sè ambuwâ, enga' ayâ rè. Ana' kaulâ ngoca', ngolok ayâ ka kaulâ, Pak. Ghi bhidhâna ghi, biyasana abâ kan ghi. Ana' kaulâ ngolok ayâ. Na'-kana' kanto ngolok napa, Pak? Nan? Abâ? Papa? Si. Pakem, ghi. Kèra papa. Halo, papa. Papa, papa. Mon ka binè ngolok napa? Mama. Mon nèka ghi' anyar, ta' kèra tan beb. Para bapa', para tarètan sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Ayâ rèya, cè' rèpotta sè ambu, Jhâng. Iyâ, iyâ. Kita anu ghi' SD, kita jhâr-ajhâr aroko' cè' ghi. Can kaulâ ghellâ', Pak. Rèpotta abâ' malaè orèng mon abâ' ta' bisa ngalakonè. Mondhuk ollè sanapa bulân, prèi molè ka bengko. Kaulâ tarkon adhi', majâdin ana' nèka nèka. Tarkon adhi', ètemmo ana' kaulâ bâdâ è ghânèka, Pak. Kon adhi' ghânèka. Temmo pon ko'-roko'an. Kaulâ rèng jhât nokolan ka ana'. Kèng biyasana kaulâ nokol bettès, Pak. Ngghi. Soko bettès. Ta' pernah kaulâ nokol mowa nèka, ta' pernah, Pak. Salor-mellorna pon, ta' pernah nokol mowa. Èkaloppaè, Pak, bâkto ghânèka, Pak. Jhâ' la èbâlâi, can, jhâ' sakèng ghi' ta' èbâlâi, malaè kaulâ sanèka. Karna pon marè èbâlâi, ta' atoro'. Kennèng tampèlèng bi' kaulâ, Pak. Ngelto' roko'. Aroko', wè. Neng-neng ta' nyaot. Terrossaghi roko', tao apa, jhâ'? Kèng ko' pèra' ngèdhimma roko' ka bâ'na. Ngakana can bâ'na. Ta' tao jhâ' ko'. Sabbhân èkèrèma, sapres èkèrèma bi' ko'. Ta' cokop sapres, du pres èkèrèma. Para bapa', para tarètan. Roko'na padâ bi' kaulâ, Pak. Pon ghâmbhârân, ghi. Kaulâ roko' Marlboro, ghi, Pak. Pas roko' Marlboro, ghi? Para bapa', para tarètan. Pas. Enḍâ', yâ. Ambu, ah? Iyâ. Sènga' mè' ko' polè, bâ'. Ontong pèra' ngoca' enḍâ', ghi. Mon pas nyaot, Pak. Ambu ta' èbâghi roko'. Abâ' dhibi' mot-kelmotan, misalnya, Pak. Ta' pon palang kaulâ, Pak. Para bapa', para tarètan. Èsala'aghina bhender, jhât. Ta' èsala'aghi ana'-ana' bân, kan, sanèka para bapa', para tarètan. Mèlana para bapa', para tarètan, ajâgâ ibâdâna kalowarga, ghi partama ajâgâ abâ' dhibi' kadhâ'. Dhâggi' nèka, dhuhur, ghi. Mangkèn, adu. Nèka pon kawâjibhânna Ananda Munfarid nèka kaangghuy ajâgâ pottrè, ibâdâna pottrè. Dhâggi' dhuhur, ngala' wudu kadhâ', ghi, Munfarid. Marè wudu, kèngaè sè binè'. Ta' wudu, Dik? Torè, berjamaah. Iyâ, salam para bapa', para tarètan. Karna mon ghi' anyar nèka, Pak, kan padâ todus, Pak, ghi. Padâ todus. Sè lakè' ta' abhâjâng atodus ka sè binè', sè binè' ta' abhâjâng atodus ka sè lakè'. Para bapa', para tarètan. Mon padâ ta' abhâjâng, ghi padâ sobung todus, yâ. Para bapa', para tarètan. Yâ, pong-pong ghi' anyar. Pon biyasa'aghi jâgâ. Iyâ, salam. Enten ghi', Mas? Ah, napa? Emmas, ghi? Yang. Torè, jhâ' nè-anè patemmon kata ko. Bâdâ sè yang, bâdâ sè emmas, papa, mama, taè. Para bapa', para tarètan sè bhâdhân kaulâ moljâ'aghi. Palèng ghâmpang nèka, Pak. Adhidhik kalowarga. Karna mon rèpot sè mala'ana binè. Otabâ binè sè ngènga'ana lakè. Mon binè kan bânnè malaè ka sè lakè, Pak. Cokop ngènga'è. Para bapa', para. Binè ngènga'ana sè lakè. Berjalan 5 tahun keluarga. Insya Allah ghânèka pon ghâbârna, Pak. Rèpot ghânèka pon. Dhâddhi kodhu paksa'aghi, Pak. Para bapa', para tarètan. Lakè ajâgâ sè binè, paksa'aghi. Torè, Dik. Misalnya. Omoma cè' berrâ'na pon. Nèka pon akhèr, Dik, dhuhur. Mon ghi' ta' ngala' wudu mangkèn biyân ta' kacapo'. Omoma pagghun, para bapa', para tarètan. Jhâ' pas dhâddhi tokar. Bâlâi kadhâ', bâlâi kadhâ'. Terros, bahkan ompamana cè' rèpotta saarè, 2 arè, 3 arè, sabulân, 2 bulân, pagghun bhâi. Ta' nèng bâlâi, misalnya, para bapa', para tarètan. Tettep berusaha. Malaè. Ta' osa kalabân kekerasan, karena belum tentu kekerasan nèka bisa nyebbhâbbhâghi ètoro', para bapa', para tarètan. Kaulâ makè nokolan, Pak. Jhârâng, ghi. Mon ta' kèng sala sacara syariat, kaulâ ta' sampè' nokol. Na'-kana', ana' kaulâ nè'-kènè', bahkan neng masjid kaulâ. Masjid kaulâ kalerressan ketua takmir Masjid Beringin, Pak, ghi. Kaulâ ngoca', "Mon na'-kana' kènè' kor pon ongghâ ka masjid, dâpa' masjid aghâjâ' dhina ta' napa." Bâdâ sè ta' anu, Pak. Bâh, mènabi bâdâ rèng abhâjâng, aghâjâ' kadhi ponapa? Rasulullah è bâkto sujud, Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain nompa' dâ' ka Rasulullah. Ètompa' Rasulullah. Asujud, ètompa'. Saèngghâ sahabat ka'issa', ma' cè' abiddhâ Rasulullah. Ma' cè' abiddhâ sujud. Pas bâdâ sè jâgâ kaadâ', sahabat. Ontong bâdâ sè jâgâ kaadâ'. Ngaonèngè jhâ' mon Rasulullah sujud nèka abit karna ghi' ètompa' bi' kompoyya. Neng-enneng, Pak, Rasulullah. Para bapa', para tarètan. Ta' dukanè, tan. Pernah jhughân Rasulullah ngembhân pottrana sahabat kènè' ghi', ghi' ta' bisa abâlâ mon akemmèya ka'issa'. Pas akemmè. Akemmè ka Rasulullah, èkala' bi' èbhuna èghigiri, Pak. Napa dhâbuna Rasulullah? "Bu, nèka najjhis nèka, Bu, èsassa soccè pon. Oca'na mbiyân ka ana'na cekka', Bu. Bânnè ana'na sè sala, èbhuna èghigiri. Allah saos ta' adhukum, Pak, ghi. Na'-kana' kènè' berbuat sala, ta' èokomè dhusa bi' Allah, Pak. Ta' ètolès dhusana ghi'. Mon ta' èbâlâi bi' rèng seppona, rèng seppona sè ètolès dhusa. Na'-kana' kènè' ta' abhâjâng, ta' èbâlâi abhâjâng, misalnya, Pak. Bi' rèng seppona, ta' èkèngè'è bhâjângnga. Na'-kana' enten, sè ghi' ta' bâli, Pak, ghi. Ta' èokomè sareng Allah, ghi. Para bapa', para tarètan sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Dhâddhi, adidik kalowarga, terros jhâ' putus asa abâ' ka'dinto. Jhâ' ghâmpang maèn tanang, jhâ' ghâmpang nokol, para bapa', para tarètan. Ghulâ ghi' ano manggi, Pa', ghi'. Ngoso'an kan ghulâ lambâ', Pa', ghi'. Bahkan ghi' sakola ghi' kètan, para bapa', para tarètan. Pettel kèya ghulâ lambâ', lambâ', tapè makin ghi' rès. Para bapa', para tarètan. Ka binè ghulâ. Bi' almarhumah nèka, binè ghulâ sè pertama. Nèka para bapa', para tarètan. 30 taon, sakalèyan ta' pernah nokol. Malah ghulâ sè ètokol, Pa'. Bi' binè nèka. Jhâ' abinè polè. Pon ta' kellar binè ghulâ, ètokol ghulâ. Ngoca' ghulâ, Pa', "Engko' 30 taon binè bi' buwân, ta' tao nokol, jhâ'." "Bi'ân sara ghâllu." Artèna, didik kalabân sabbhâr terros. "Man sabara ala su'i huluki imra'atihi, a'ta'allahu minal ajri ka a'ta Ayyub alaihissalam ala bala'ihi." Orèng lakè' sè sabbhâr adidik binèna sè jhubâ' ahlakka, èparèngè ghânjhârân sareng Allah akadhi ghânjhârân sè èparèngaghi dâ' ka Nabbhi Ayyub alaihissalam. Ta' osa dhâddhi nabbhi Muhfarid nèka. Bisa ollè ghânjhârân kalabân sabbhâr adidik sè binè. Ghânjhârânna nabbhi, Pa'. Para bapa', para tarètan. Sabhâligghâ jhughân sè ka'dinto. Siti Putri Nur Aisyah. Putri Nur Aisyah ka'dinto, para bapa', para tarètan, ompama, ghulâ ta' onèng, Muhtadi nèka, ngabdi ka sampèyan. Oh, santrèna bungko. Teppa' ka santrè dhibi', Pa', ghi. Santrèna Kè Osnan maksudda. Pokok pon mondhuk è Beringin nèka santrèna Kè Osnan, Pa'. Jhâ' Kè Saiful dhibi' adhâbu sè ka'dinto. Ghulâ ghi' ngladhinè santrèna eppa'. Ka'dinto dhâbuna Kè Lèji Saiful, Kè Saiful Haq, Pa'. Ta' pernah ngoca', "Ghulâ ghi' ngladhinè santrè ghulâ." Ngladhinè santrèna eppa' dhâbuna. Para bapa', para tarètan. Dhâddhi sè mondhuk è Abba, Kè Ridwan, è Kè Saiful Haq, è Kè Mansur, è Kè Abdullah, sadhâjâ santrèna Kè Osnan. Iyâ, para bapa', para tarètan. Ompama pas kateppa'an jhubâ' ahlakka sè lakè', para bapa', para tarètan. Pottrè sabbhâr ngadhebbhi sè lakè', paggun ngladhinè ka sè lakè', ta'at ka sè lakè'. Karna kawâjibhânna rèng binè' nèka pèra' karè duwâ', kan, Pa'? Mon pon kalowarga, ghi. Ibâdâh dâ' ka Allah, ibâdâh bi' karè duwâ', Pa', sè wâjib. Solat fardhu, ghi, bân powasa Ramadan. Solat sunnah, mènta èdhi ka sè lakè'. Ta' èbâghi bi' sè lakè', ta' osa. Kodhu ta'at ka sè lakè'. Powasa sunnah, ta' èbâghi bi' sè lakè'. Para bapa', para tarètan. Ta' osa. Ta'at ka sè lakè'. Ya, kecuali ta' èbâghi solat fardhu, kecuali ta' èbâghi powasa Ramadan, jhâ' ta'aten mon ghânèka. Para bapa', para tarètan. Orèng binè' sè sabbhâr ngadhebbhi jhubâ'ân ahlakka sè lakè', "Man sabara ala su'i khuluqi zaujiha, a'tahullahu minal ajri ka'ata Asiyata zaujata Fir'aun." Èparèngè ghânjhârân sareng Allah, akadhiyâ ghânjhârân sè èparèngaghi dâ' ka Sayyidah Asiya, binèna Fir'aun. Kaulâ yakin ompamana Muhfarid nèka jhubâ' ahlakka, misalla, Pa'. Ta' kèra lebbi jhubâ' dâri Fir'aun. Para bapa', para tarètan. Sabâ' jhubâ'na orèng mangkènna pon. Ta' kèra bâdâ orèng mangkèn nèka lebbi jhubâ' bi' Fir'aun. Otabâ padâ bhâi pon bi' Fir'aun. Para bapa', para tarètan. Dhâddhi jhâ' bâdâ rèng binè' ngoca' misalla, "Iyâ, nèko lakèna ghâllu," misalla. Soro ta'at ka sè lakè', "Nèko lakèna ghâllu," misalla, para bapa', para tarètan. Ghânèka pon rèng binè' ta' bhendher pon, Pa'. Para bapa', para tarètan. Karna sabâ' jhubâ'na rèng lakè', kadhi ponapa bisaos, ghânèka ghi' sah dhâddhi lakèna panjhennengngan, kodhu wâjib èta'atè. Sadhâjâ parèntana sè bânnè kama'siyatan, sè bânnè malanggar aghâma, kodhu rèng binè' nèka ta'at ka sè lakè'. Para bapa', para tarètan sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Moghâ-moghâ Ananda Muhfarid ka'dinto sarèngan Putri Nur Aisyah bisa membina rumah tangga sè ibâdâ dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga dhâddhi rumah tangga sè barokah. Sè ka'dinto dâri bhâdhân kaulâ, korang langkongnga nyo'on ma'ap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.